So, Meya, ngakusima kutsibu habwe development esyowamabikola hano omu Kasese. Kasese yetu, omubya esyangude, omubya traffic lights, neryo netuli ndeke. Nabiri ngatwalwa, ihali ngangude nyike, kene sisirimwakola sirimwa eyiri ku standard nahali hati eye. Traffic lights simwabya. Baitu byamamubya bya lobbed by another person. Now I thank you for the implementation. Nga ukote wasinja lyasa busana nekiro kyamunabwire twamabunyahirwa kutsibu.